Hüte lees ik: In ordentlichen Huushalt. Wenn de Geldbüdel weg is, kummt man ganz schön in't Sweten. Besonners, wenn man graad vörher Geld von de Kasse haalt hat. Tweemal war ja Frieda schon bi mik in Laden ween un hat fraagt, op ik ehren Geldbüdel nich funnen herr. De weer weg, un sei war ja deshalb doodunglücklich. Um 5 Euro stellt sei sik gor nich an, de könn sei verknusen. Aver 200, dor möss sei so manche Kartuffel för afseuken. Sei wüss genau, dat sei bi mik toletzt ween herr, un dor herr sei doch noch betahlt. Minsch, höör op to seuken. In ordentlichen Huushalt finnt sik alles weer an. Du kannst klauk snacken, kreeg ik to hören. Ik heff schon alles umklustert in Huus. Dat Auto heff ik fast op'n Kopp stellt, twischen un unner de Sitze keken, unner de Fautmatten. Nix. An nächsten Dag, kort vör Middag, fohr ja Frieda weer vör. Wie so 'ne Gazelle sprüng se ut ehr Auto, lach von Wieden över't ganze Gesicht un stürm dörch de Döör. Ik heff mien Geldbüdel weer, un du kummst in Leven nich op, wo de legen hat. Dor möss ik jetzt an denken, as ik miene Brille na drei Daag endlich weer in Hännen höll. Wat herr ik överall socht? In Bett, unner'n Bett, in Auto, herr sämtliche Taschen umwöhlt, nich tau finnen. De Brille war ja wie von Eerdbodden verswunnen. Ik höör op mit Seuken un dacht: De duukt schon weer op, in ordentlichen Huushalt finnt sik doch alles weer an. Aver nie in Leven weer ik dorop kamen, dat miene Brille genau an so 'ne Steed liggen könn, wo Frieda ehren Geldbüdel ok henpackt herr. Un in Köhlschrank, twischen Wiendruven un Tomaten. So, dat is et för hüte weer. Tschüss.